Nduk, alangke lemak e makan. Makan aku dide, nginak gulai tu. Sambal tu malaban. Besaringan saje. Ade yang plastik tu jadi. Celur lah. Hah? Celur saringan. Cakap die lagi, eh? Ya, marah-marah. Aku ni jual kamu. Lah, kapan die kate jual? Kapan, kapan? Dah males jual kaji. Ya. Saya berani lah jual. Aku tu lah jadi nak komen, aku tau dijual ke saya. Ini paket tu, kau beli ke paket kau bukan itu. Nah, jadi kele, kele, kele. Kele ade, kinak lah, tunggu lah kamu. Ai, pada alah. Susah juge.